आपसे कहना है। बोलो। अबे आप कह रहे थे कि हमाओ ब्याओ हो चुको। और का? मैं शादीशुदा हूँ, कुंवारी नहीं। ऐस। क्या बात है? लेकिन ऐसा थोड़ी ना होता है, आप शादीशुदा हैं तो सुनो। सुनाओ। कि रश्मि जी दुल्हन बनकर जैसे ही बैठी डोली। इसे कहते हैं लाइन कि रश्मि को नाम भी आ गओ और डोली को भी आ गओ। क्या बात है। रश्मि जी दुल्हन बनकर जैसे ही बैठी डोली, अरे ज्ञानी जी कुछ आशीर्वाद दो ऐसा हमसे बोली। रश्मि जी दुल्हन बनकर जैसे ही बैठी डोली, ज्ञानी जी कुछ आशीर्वाद दो ऐसा हमसे बोली। हमने कहा सौभाग्यवती भव, बेटा बन के रहना भोली। अच्छा। हमने कहा सौभाग्यवती भव, बेटा बन के रहना भोली। और समय पड़े तो लेती जाओ कछु माला डी की गोली। काहे के सरकार कह रही कि हम दो, हमाय दो। ईसे बड़े हिसाब किताब से चलने है रश्मि जी। ब्याव तो हो गओ, अच्छी बात है। बिल्कुल, अब तुम्हारी की मानने हमें। काहे के चूंकि अब शादीशुदा हैं, कुंवारे नहीं हैं। देखो, इन्हें वो लगन लगी ठंड। केत कछु, जई तो जब भौत बड़ी परेशानी है लोकगीत वाले के, केत कछु है। लेकिन सुनो, ब्याह के पहले के पूछ रहे सुरेंद्र भाई, क्या वो है कि याद करो बचपन की बातें जब तुम बिल्कुल हल्की ती। अच्छा। अरे याद करो बचपन की बातें जब तुम बिल्कुल हल्की ती। अरे पहली बेर जब हमने पकरो तुम एकदम कुलकी ती। ए! सही नहीं कही भज्जा हो। बिल्कुल। सही कह रहे हैं। याद करो बचपन की बातें जब तुम बिल्कुल हल्की ती, और पहली बेर जब हमने पकड़ो तुम एकदम कुलकी ती। अच्छा। नहीं कुलकी ती, तुम सो कुलकी हो जो। नहीं कुलकी ती। तो सुनो आगे। कि लाल लाल हो गई बाद में झांसी वाले की कुल्फी सी। ए लाल लाल हो गई बाद में झांसी वाले की कुल्फी सी। अरे खूब मजा ले ले जवानी में सो अब पर गई हुलकी सी। कछु नहीं पर गई, जामें ने भूले रइयो तुम। हैं? हुलकी तो ऐसई परत, तुमने झांसी बाई की कुल्फी देखी? अब तुम खात रहत हो, तुम जो बताओ। हमने जब से देखो काम वो शुरू करो, बाद में से कुल्फी छोड़ा ही तो नहीं। हमाई बात को जवाब दो, तुम झांसी में रहत। हाँ। तुमने झांसी बाई की कुल्फी खाई? हमने नहीं खाई भैया। चोखी है? जब खाई ही नइयां तो चोखी कहाँ से? चचोरी है? चचोरी है। तुम्हारा दिमाग सही है? मुंह में दई, कबहुं मुंह में धर के पकौड़ाई। जन को तो है दिमाग खराब। अरे कछु तो करे हुइए। जब हमने खाई ही नइयां, तो काय को कछु करो? बताओ भज्जा, झांसी में रहत, झांसी बाई की कुल्फी नहीं खाई। काय को खाएं हम कुल्फी? आजकल की मोड़ी मुंह में धरो तो जिस वक्त ठेला वहाँ पकड़ जाती है। तुम्हें जोई तो ज्ञान नइयां अबे। हम नहीं खात, जुकाम हो जात कुल्फी से। लेकिन एक और सुनो, हम तुम्हें बहुत अच्छा आइडिया दे रहे हैं। सुनाओ। अरे अगर हमाई हो के रैहो तो फूलो फलो तुलसी सी। अच्छा। दिन रात दूनी चौगुन। तब जो ही करने पर। हाँ। रात दिना दूगनी, बा का कत, जी कह रहे बा का बात है यार भज्जा? तरक्की करो। काहे? अगर हमाई हो के रैहो तो फूलो फलो तुलसी सी। अगर नहीं मानो तो, अरे नईंतर तो रन बन की कर दें बजा बजा ढुलकी सी। जामें तो तुम भूले ही रहो बिल्कुल। हाँ, हाँ। सही कह रहे हैं। जे मुस्ताक भाई नहीं, हम तो बाद से पकड़ जाते। तो वही तो कह रहे हैं कि जामें नहीं भूली रहत तुम। लेकिन सुनो, सुनाओ। इनसे हम एक बार से छरक गए राजू भाई। एक बार हमन ब्याव में मिले, हमन की सेटिंग भई। क्या बात है! भयंकर मजा आओ। और जब सेटिंग भई, सो सुनो, एक दोर में जे ठाड़ी थी, दूसरे दोर में हम ठाड़े थे। इनने का करो, देखो, ध्यान से सुनियो। का करो? जो करो। तुमन होए हते, लेकिन तुम पंगत खाए थे जब की बात आए। तो हाँ, भाव का बोलो। कि पहलऊँ आँख मार के हो, ए पहलऊँ आँख मार के धनिया भीतर घुस के रह गई। पहले तो इनने ऐसी आँख मारी कि हमें लगो जो मजा आ गयो। तुम्हें तो ऐसो लगो जो कि कैसी मारी थी, बताओ? हैं? बताओ। अब हमने तो हम बताएं? उनसे सुन लो। हम बताएं राजू? कैसी? हाय हाय, देख लो। ऐसी मारी थी। हाय। कि पहलू आँख मार के रश्मि घर में घुस के रह गई। ओ पछारे मिलियो के। पहलू आँख मार के रश्मि घर में घुस के रह गई। ओ पछारे मिलियो के गई। और अब जब कह गई कि पछारे मिलियो तो मुस्का के हमरे मोरे मन से प्राण ले गई। मुस्का के अब तो मोरे तन से प्राण ले गई। हाथ को झालो दे। बहुत है सुख नहीं। सही कह रहे हैं बिल्कुल तुम। पहलू आँख मार के धनिया घर में घुस के रह गई, ओ पछारे मिलियो के गई। अब जब इनने कही पछाईं मिलो, जे पछाईं के दरवाजे से पहुंच गई और पीछे हतो मैदान, खेत हते। बिल्कुल झूठ ही कह रहे हैं। बिल्कुल सांची बात। खेत हतो। हम जान रहे तुम काए नहीं बता रही। खेत है ही नहीं क्या? नहीं, मुस्ताक भाई सही कह रहे थे कि तुमाए गुलगुले हैं का? हाँ, गुलगुले के कारण क्या नहीं बता रही? लेकिन अब हमें जाने तो, हमाए संगे हमारी बड़ी भाभी हती, हमने का करें? तो हमने आइडिया लगाओ, और आइडिया का लगाओ, देखो आप। हमने भाभी से कह दई के गड़बड़ है पेट में, और लोटा लेके हम तो पहुंचे पछारे के खेत में। देखो अब हमें कौनऊ समझ में नहीं आई कैसे जाएं। तुमने अच्छो दिमाग लगाओ बिल्कुल। का करते? का कर? अच्छा, जब बात सेटिंग की होए तो दिमाग लग जात, काए बच्चा? अच्छा, सही कह रहे हैं। एक नंबर को। इते जीवन कौन लगा दिमाग? नहीं नहीं, देखो, एक बेर की बात, हमाए तईं बेतवा नदी है, रणछोड़ धाम के लगा। अच्छा। है पता तुमने? हाँ, मैंने तो नहीं। रणछोड़ देखे? डोली तो बिल्कुल नहीं देखे। नदी देखी? तो अब अच्छी, जे तई सुनो। देखो, जे सब। हाँ, मैं तई गया है। अच्छी नदी चढ़ी थी, सुनो, अच्छी नदी चढ़ी थी। एक जनो हम घाईं बढ़िया आदमी, इन घाईं लुगाई लुआएं गओ। अब बेचारे खों ऊ तरफ जाने तो। तुमाई लुगाई उते बजवा रई हुज्जे, इते लगे जा लुगाई में, कछु तो ना इते धरो। तुमाए बज रओ के उते बज रओ, बात ही कह गया। ऐसे कैसे? बजने की चीजें बजना चाहिए। बिल्कुल। धन्य प्रभु, आपको बजाबे को, बजवाबे को बहुत ज्ञान है। हाँ। लेकिन तुम्हारे बस की नहीं है। काय राजू? भगवान कसम बहुत ज्ञान है। हैं? ज्ञान है, लेकिन तुम्हारे बस की नहीं है, जा हम क्या जे सुनो। सुनाओ। अब जब इन घाई घरबाई बो लुआ आए तो ऊसे कन लो, भज्जा, कई ऊ तरफ जाने। कई हम नहीं जेहें, कई काय नहीं जे, तोरे हाथ जुरत, कर दे ऊ तरफ। बोले हम जेहें ही नहीं। बोले काय नहीं जे? बोले नदी बहुत चढ़ी, हम बिल्कुल नहीं जेहें। अरे बोले भज्जा, पैसा जितेक चाहे उतेक ले ले। बोले हम पैसा लेहें ही नहीं, हम जेहें ही नहीं। बोले, फिर का कर रहो भज्जा, जोन चाने वो देत। कन लो एक शर्त पे जेहें। कई बताओ का शर्त है? बोले, जा तोई घरबाई है, हम ऊ तरफ जैसे ही पहुंच जें, सो ईकी पप्पी लें। हाँ? बोले कि पप्पी लें। अच्छा, पप्पी में और कछु में अंतर होत, पप्पी इते लई जात। है के नहीं अंतर? अब का मालूम, तुम लेत रहे सो तुम्हें अच्छी तरह। अब सुनो तो, एक्सपीरियंस है। तो दोई जन को मतलब बात ये भई, अब वो कन लो ऊ तरफ तो जाने है, अब का करत? वो कन लो भज्जा ले लीजिए पप्पी, अकेले काड़ दे ऊ तरफ। तो भज्जा वो काड़ दओ उन्हें, ऊ ठेक पे पहुंचे, सो कन लो, जे निंगन लगे दोई लोग लुगाई, इनसे कन लो, रुको, रुको, हमने ऊंसई इतनी बड़ी नदी में तुम्हें पार करे। तो बोले, फिर भज्जा का करत? कन लो, इते आओ, घरबाई को तो लुआ ले आओ, जोन बात भई थी। सो बो कन लो, भज्जा, एक काम कर, देख, काऊ के पाल की तो हम गारंटी नहीं लेत, एक काम कर, हमारी ले ले। ऐसे ऐसे होशियार आदमी होत अपन। अब तुमाए जैसे मिल जाते, फिर ऐसई होते होशियार। भगवान कसम, अब तुम हमारी होशियारी की क्या, नहीं तो हम तो ऐसे होशियार आदमी हैं। और? हमने भाभी से कह दई के गड़बड़ है पेट में, लोटा लेके हम तो पहुंचे पछारे के खेत में। और ए हमें हाल फूलों में हो, हमें हाल फूल में लगो के अब तो जुगाड़ हो गई। तुम जई में भूले रहे के जुगाड़ हो गई। हमें तो जोई आ लगो काम बन गओ। हाँ। वाह रे शेर। क्या बात है। बिटिया मिल गई पाउडर वाली। झांसी बाई होए तो फिर का कने? झांसी बाई कुल्फी खाबे में तो मजा है, बिटिया की तो कने ही का। तुम खाए आए हो जो तो दो चार बार। धन्यवाद चाचा। खाए आए? एक आध दिन हम तुम्हें चचरो आए। हम खाए को जब खाते ही नहीं हम। भाई, हमाए इते झांसी बाई की कुल्फी प्रसिद्ध है ललितपुर में। ऐसो करो तो झांसी से ले आओ, इतने को मैंने खवा दो। और का? ए हमें हाल फूलों में लगो के अब तो जुगाड़ हो गई, ओ नैया पार हो गई। हमें हाल फूलों में लगो के अब तो जुगाड़ हो गई, ओ नैया पार हो गई। देखो, अब हमें नोई तो पतो के उते हमाओ का होने, वो जे काय को लुआ गई। अब ध्यान से सुनियो, भओ रे का। तनक आगे जाके चार ठलुआ गलबलाने। चार जने बातें करत सुनाई दए, ऐसे लगो कि चार जने बातें कर रहे। अब उते भओ का। तनक आगे जाके चार ठलुआ गलबलाने। और सबसे बड़ी बात, जैसे चंदन से वो देखो सांप लिपलिपाने, जैसे चंदन से सांप चिपकत, ऐसे चार जने, समझ रहे आप? वो हैं, हाँ? अब जा तुम समझ रहे। अब जैसे ही हमने जो देखी, हमें तो ऐसे लगो कि अरे भैया अब काबू नहीं, ईसे ओ तरवन से कड़ गई आग, पसीना की धार बह गई। जैसे ही देखे चार जनन को, चार ठलुआ बहुत खतरनाक। तो जैसे ही देखी सो हमें तो ऐसे लगो, तरवन से कड़ गई हो, तरवन से कड़ गई धार, पसीना धार बह गई। तरवन से कड़ गई धार, पसीना धार बह गई। और जब उते चार जने देखे, और इनकी गत देखी सो भओ का, इनके मुंह से लार बह। तरवन से कड़ गई धार, पसीना धार बह गई, ये मुंह से लार बह गई। अब जैसे ही हमने इन्हें देख लओ, हम समझ गए कि इनने हमें तो पगलयाई में बुलाओ तो, उते तो चार पहले से हते। बिल्कुल। हैं? काय राजू, तुम इयां कुटे देवते? अच्छा, जो है तो। अब जब हमने देखे, अब तुम जानत के लुगाई बदमाश नहीं होत। सही कह रहे हैं। जैसे ही इनने उते हमें देखे, इनने कई गड़बड़ हो जाए सो करो का? हैं? अच्छा, जो पेरी दाढ़ी पे है तो। नहीं, नहीं, अच्छी बात। लेकिन सुनो, इन सबके सामे ठलुअन से तो भज्जा कै दई। हैं? बोले, बे तो हमाए भज्जा चारई जने। का बोले, लगे तो? बोले, जे बड़े आएं, जे में एक भज्जा जो बैठो, जो तो हल्को है, सबसे छोटो जो है। सही कह रहे हैं। इन सबके सामे ठलुअन से तो भज्जा कै दई, और गट्ट सब मोय पे दे दई। भगवान, कैने ऐसे लगो ऊ समय के ऊ मों को थूक भीतरई को भीतर रै गओ। रै गओ। अब बिद गए, हमने कही दादा बिद गए, सो सोचो आज नहीं बच रहे। अब का करे जाए? इन सबके सामे ठलुअन से तो भज्जा कै दई, गट्ट सब मोय बिदो दई। ओ दद्दा से दुआ दई मार, ज्ञान की इज्जत ले लई। अब जे जाके झूठ बोल गई, और हमाए दद्दा ने जिस वक्त हमें दए, उदना से हमाई बोला चाली बंद है, भैया आज मिली। सही ये ने बता रहा है सो तुमका। तो बेवरे सुने नहीं यार। सही कह रहे हैं। भैया, बची रइयो, हमाए तो दद्दा ने माओ, लेकिन तुम्हें जाने को को माए। दद्दा से दुआ दई मार, ओ ज्ञान की इज्जत ले लई, ओ प्यार में धोखो दे गई। ओ दत्ता से दुआ दई मारो ज्ञान की इज्जत ले लई, ओ प्यार में धोखो दे गई। ओ दत्ता से दुआ दई मारो ज्ञान की इज्जत ले लई, ओ प्यार में धोखो दे गई। ओ दत्ता से दुआ दई मारो प्यार में धोखो दे गई, ओ ज्ञान की इज्जत ले।